डिंगल रसावल में आपरो घणा मान स्वागत करूं। आज आपरे समय नजर करूं राणा काछबा री बात, राणो काछबो और पठी कंवर प्रेम कथा। धाट पारकर धरा री पारी नगरी रे मांय राणो धनराज जी परमार राज करे। राणा धनराज जी रे दो जोधा कंवर और मोटा राम सिंह और छोटा हमीर सिंह। राम सिंह मारवाड़ रे ठावा ठिकाणों में परणायोड़ा, हमीर सिंह जी रावला में लाडका घणा। हमीर सिंह ने वांरी भुआसा लाड में काछबो, काछबो केवे, जिणसूं वांरो नाम लाड में काछबो पड़ गयो और चारों मेर वो नाम चावो हो गयो। देवर भोजाई रे उजळो हेत, भाभी सा आपरे देवर काछबा ने परणावणो चावे, पण काछबा रो मन ऊंचो घणो। बा सा, आषाढ़ उतरता उतरादा कांठळ उपड़ी है, अर मोटी छांटां रो मधरी मधरी घोर रे सागे सांगोपांग मेह बूठो है। करसों रा हिवड़ा खिले खीर हो गया, चारों मेर जळेकार देख डिंगल कविता यूं रेला देवण लागी। तिरपत तालरिया दरसे दरिया डक डेडरिया डरड़ावे, टोळी टाबरिया धोरों धरिया ठावे घरिया ठरड़ावे, मुळके मगरिया नाडा भरिया तबला तरिया तरणाळो, ऋतुओं रूपाळो रंग रंगाळो बिरखा वाळो बरसाळो, जी वा वा वाळो बरसाळो। गांव रा सगळा करसा आपरा बेलिया अर बीज भात ले खेतर खड़वा चाल्या। सगळा ज्वार, बाजरी, मूंग, मोठ बीजे, पण अलबेलो काछबो डोडा, एलची अर लांगो री खेती करे। खेत जावता बेळा काछबे आपरी भोजाई ने भळावण दीदी के भातो बेगो मेलजो भाभी सा हो। अबे भोजाई सा ने आयो मौको। एक साव फूहड़ दासी ने बुलाय अर काछबा रे भातो त्यार करवा रो हुकम दीदो। जको संखणी लुगाई ही, ओ भाग भरी दासी मिनखाचारों अर लुगाई री गत में कदे नेड़ी नी गई। गुणीजणा एड़ी लुगाई रा ऐनाण इण तरह दीदा है। दफड़क चाल दफूड़ पीसणो मोटो पीसे, करे धान रो धूड़ देखण में डाकण दीसे। घी नी घालूं भाई ने, घी नी घालूं सगे जमाई ने, घी घालूं म्हारे पेट, अर मांचो भांजूं ऊंधी अलेट। रांधे धान में धापे नी, कांई करूं इण लाड में, परगाल री तो पीहर जावे, खावंद जावे खाड में। तबड़क चाले तोड़की, अर आडो नी राखे पल्लो, कूके बेचारो कालियो, इणसूं तो कुंवारो ही भलो। बा सा, दफड़क दासी राणा काछबे रे भातो तैयार कीधो है। रोटियां आधी काची, आधी बळियोड़ी, बिना तड़के, बिना लूण, काची मिर्चों री कढ़ी, तीन दिनों री तोड़ी छाछ। अर राणा काछबा री भाभी सा बोली, अरे दफड़की, फटाफट ओ भोजन राणा काछबा ने पुगाय आ। जे थने कीं पूछे तो कहीजे के खाणो थारी भाभी सा खुद बनायो है। दासी खाणो ले खेत पूगी अर राणा काछबा रोटियां देखी तो जाणे मिनकी रा मोरा। दफड़क दासी बोली के ओ खाणो थारी भाभी सा खुद बणायो है। अर राणा काछबा ने रीस आ गई अर हळ छोड़ घरों आय भाभी सा ने केवण लाग्या, भाभी सा, ओ खाणो? मूं मिनख हूं, कोई ढोर कोनी हूं। भाभी तीखी होयर बोली, देवर सा, घणी अणुखड़ाई नी करनी, घर में जेड़ो बणे वेड़ो खाया करो, म्हारी तो एड़ी ज हथरोटी है, अर घणा पतला फुलका जीमणा वे तो बारे पाटण रे राजा जयसिंह री बेटी पठी कंवर ने परणे लाओ। तो राणो काछबो रीस में धोमझाळ हुवे बोल्यो, भाभी सा, मोसा मत मारो, एड़ा मोसा सूं मिनख मरे। अबे तो पठी कंवर रे हाथ रा ईज फलका जीमूंला। अर राणो काछबो घोड़ा री टाप में अपूठे मांचे कोप कर सोय गयो। दिन उगे राणा धनराज जी कोटड़ी में कचेड़ी जुड़ी, सगळा आया, पण काछबो नी आयो। जाजम जमी चौहटे, सैणा पूछे बात, एके काछब बाहेरो, लागे अलूणो साथ। राणा धनराज जी चाकर भेज पतो लगायो तो हकीकत उजागर हुई के राणा काछबा तो बारे पाटण रा धणी राजा जयसिंह री बेटी पठी कंवर परणवा रो प्रण लीधो है। राणा धनराज जी काछबा ने धीजो दे आपरी कचेड़ी बुलाई, सगळों ने हुकम दीधो के लांग, डोडा, एलची, दाख, हीरा, पन्ना, माणक, मोती, अमल, डोडा, धन, माल रा गाडा भर राजा जयसिंह री नगरी जाओ और घरो घर माल पहुंचाओ। जसराज जी जोशी री अगवाणी में अन धन रा गाडा पाटण नगरी पूगा अर हाजरिया घरो घर अमल, डोडा, धन, माल, खार भंजणा पोंचाय रिया है। बा सा, पाटण रे मिनखों रे तो घरों बैठों गंगा आय गई, मुफ्त रो माल मिले तो राजा रे दरीखाने क्यूं जावे? सात दिनों तांई राजा जयसिंह री कचेड़ी में कोई अमल लेवण नी आयो, तो राजा ने बेम हुओ और आपरा चाकर भेज पतो लगायो के दरबार में लोग आवे क्यों नी? राजा जयसिंह रे हाजरियों पतो लगाय और राजा ने रिपोर्ट दी के नगरी रे मांय कोई लखी बणजारा आया है और आखे शहर रे मांय माल लुटाय रिया है। राजा जयसिंह बाळद रे मुखिया जोशी ने दरबार में बुलाय और उणों रे हेतु रो कारण पूछ्यो। जोशी ने जसदान पाटण नगरी पधारिया, खर्चे रा घणा खांण, मांगे बेटी मोटे राव री। राजा जयसिंह जी आपरे भाइयों और दरबारियों सूं सलाह सूत कर हामळ भरी के बाईसा पठी कंवर सारू राणो काछबो चोखो वर है और राणा धनराज जी रो ठिकाणो ही घणो चावो ठावो है। भला मिनखां कह्यो है के 5 कोस वाळो आवे जावे और 10 कोस वाळो घी घलावे, 20 कोस वाळो माथे रो मोड़ और घर जंवाई तो कुत्ते री ठौड़। अळगी दिस रो जंवाई घणो मोनेतण अर कोडीलो हुया करे, इण वास्ते चूको ही मती। वा सा, राजा जयसिंह जी आपरी लाडेसर पठी कंवर रो नारेळ, 1 महीना रो सावो भेळा झलाया। राणा धनराज जी आपरे भाई सैणां ने ऊंट सवार, घोड़ा सवार भेज पीळा चावळ फेराया अर राणा काछबा हमीर सिंह रे ब्याव री तैयारियां होण लागी। एक आदमी राणा काछबा रे मामोसा लाखा फूलाणी रे कने कंकू पत्री ले गयो अर लाखो फूलाणी दसेक दिन आगोच लड़ाझूम मायरो ले अर आयो। देश परदेश रा हेताळू आया है, घोड़ां रे पौड़ां और ऊंटां रे फड़ां सूं धाट रो बगड़ो गूंजण लाग्यो है। तालर में तंबू ताणीज्या है और तरह तरह रा भोजन बण रिया है। हाळी, मुस्ती, नौकर, चाकर हाजरी में ऊभा है। ढोली ब्याव रे गीतां री दपट्टां दे, दुबारां री बोतलां खुली, बातां रा धीबा उड़े, अर राणो काछबो केसरिया बागो पेर अर बंदड़ो बण्यो है। चारों मेर इतर री पेपरोळ उठे। राणा काछबा रे ब्याव रो नेमतरो 11 दिन तक हाल्यो। वा सा, 1000 ऊंटां घोड़ां वाळी सिणगारियोड़ी दळ बादळ जान पाटण दिस उमड़ी जावे ज्यूं सावण री कांठळ। राणा धनराज जी जोशी जी ने पूछ्यो के महाराज, सुगन केड़ा के? जोशी जी बोल्या, मत पूछो बातां, काळो छिंकारो हिरण है अर उणरे लारे दो हिरणियां, सांपरत देख ल्यो। इण सुगनां राणा काछबा रे तो दो राणियां आवती दीसे। वठे पाटण रे मांय राजकुंवरी पठी कंवर केसर कस्तूरी और हल्दी चंदन सूं उबटन स्नान संपाड़ा कर रही है। पठी कंवर री भोजाई आपरा एड़ी लड़ता केस संवारती बोली, पठी बाईसा, थोड़ो म्हारे गीगला ने फुसलाओ तो मूं म्हारा बाळ संवार लूं। बाळ बाळ मोती ठहराय 16 सिणगार करवा में उळझ्योड़ी पठी कंवर बोली, भाभीसा, मूं तो खुद तैयार होवण में लाग्योड़ी हूं। थाने पतो है कोनी, फेरा गुडलिया है। गीगला ने तो थां ईज राखो, मने टेम कोनी। कुंवारी नणद रा बोल सुण भाभी रे तो खुड़ी सूं चोटी तांई झाळ लागी। इणने परणवा रो इतो कोड है, आपरे भतीज ने ही नी राखे, अबे इणरा सगळा नखरा धूड़ धाणी करना ही पड़ेला। तो तेवड़ ली भाभीसा अर पठी कंवर री भोजाई चार-पांच हाजरियां ने बुलाय, कनले तालाब सूं चार एक कछुआ लावण रो हुकम दीधो। हेमलो, खेमलो, पाबूड़ो, रामूड़ो फटाक सूं तालाब में जाय, जाळ बिछाय, चार कछुआ पकड़ लाया अर पठी कंवर रे बगीचे में छोड़ दीधा। पठी कंवर ज्यूं ही बगीचा में आपरे सेज रा फूल तोड़वा गई अर चार कछुआ देख अचंभित व्हे गई। कने ऊभी उणरी भोजाई झट सूं एक दूहो दपटायो है। की कयो है के, पठी कंवर ढक ल्यो पेट, साड़ी सावळ ओढ़ ल्यो, देखे देवर जेठ, पाणी मांयला काछबा। ए पठी कंवर बाईसा, पेट ढाको अर साड़ी सावळ ओढ़ ल्यो, कीं तो लाज करो, ए काछबा थारा देवर जेठ है, बरात रा बदावड़ा आया है अर बरात आवण वाळी ईज है। देख लो बाईसा, थारे वर रो केड़ कितो फूटरो है। बींद राजा पण इण काछबा जेड़ो ईज व्हेला। अर पठी कंवर तो आपरा गहणा गांठा उतार फेंक, बाळ बिखेर, कोप भवन रे मांय जाय, ऊंधे सिराणे सोय गई। बात बासदी ज्यूं फैल गई के पठी कंवर ब्याव सूं नट गई। वा सा, आपरी इज्जत रा कांकरा होता देख बारे पाटण धणी राजा जयसिंह आय बेटी ने समझाई, पण तो वो साफ नट गई के मूं मिनखा देही आपघात कर मर जाऊंली, पण काछबा ने हरगिज नी परणूं। त्रिया हठ आगे सगळां ने नमणो पड़्यो। बातड़ी राणा धनराज अर लाखा फूलाणी लग पूगी। राणो धनराज जी बोल्या, "जोशी जी, थोरा सुगन कूड़ा। थे तो दो लुगायां री बात करता हा, अठे तो एक रा ई जोंजा पड़े, ओ ई नटगी।" जोशी जी केवण लाग्या के राखो राम माथे, म्हारा सुगन कदेई कूड़ा नी पड़े। बाळूं जूना टीपणा, बाळूं वेद पुराण, जे सुगन कूड़ा पड़े तो पल में तजूं प्राण। बींद रो मामो लाखो फूलाणी बोल्यो, लाखों बातों म्हारो मोड़बंधो भाणेज कुंवारो नी रेवण दूं। एक घोड़सवार ने कागद लिख और मंडोर दौड़ायो। हे राजा रघुनाथ सिंह जी, जय श्री कृष्ण बंचावसो। आज थांसूं अबखो काम पड़्यो है और म्हारो भाणेज हमीर काछबो मोड़बंध कुंवारो रे रियो है। थारी बाई फूल कंवरी ने इणे हाथे परणाओ और तोरण री तेवड़ करो। बरात दो घड़ी में आय रही है। लाखा फूलाणी रो कागद बांच राजा रघुनाथ सिंह घणो राजी हुओ और राज जोतकी ने बुलायो। शुभ मुहूर्त में फटाफट सामेळा री तैयारी होवण लागी। वा सा, अठे राणा काछबा री जान पाटण सूं धर कूचां धर मंजलां, धर कूचां धर मंजलां घणो पंथ कर और मंडोर पूगी और गाजा बाजा रे सागे हाथी रे होदे राणे काछबे तोरण बांध्यो है। घणे लाड कोडां राणा काछबा और फूल कंवरी रो ब्याव हुओ है। परभात री पोर रेयाण ने हेला रो बगगाट उठ्यो बगीड़ और कसूंबो गळायो, सांठी मनवारां हुई, कविराजा रंग चढ़ाया। वाढे जूना बैर, सगपण होवे जिण सूं सही। कुण केवे ए जहर, ए कालो अमरत किसनिया। दो चार दिनां पछे जान पाछी रवानी हुई। राणे काछबे हुकम दीधो के पाछी वळती जान पठी कंवर रे महलात रे कने सूं निकलणी चाहिजे। बासा, राणा काछबा री जान ने सीख हुई, ढाढ़ी ढोल रे ढमाका सूं दुआ देवण लाग्यो। रंग जानी, जस मांडी, घणी खम्मा। का राणा काछबा एक गांधी बणजारा ने इतर री कूड़ियां में पठी कंवर रे महलात कने हाट लगावण रो हुकम दीधो। गांधी पाटण नगरी में जाय हाट मांडी और इतर री कूड़ियां रा ढक्कण खोल्या तो पूरो पाटण महकण लाग्यो। पठी कंवर आपरी दासियां ने इतर लेवण भेजी। एक फूंबा रा 1 लाख रुपया। डावड़ियां पूरी तपास कर पठी कंवर ने खबर दीधी के ओ बणजारो राणा काछबा रो गांधी है। पठी कंवर उण गांधी ने आपरे महलात में बुलायो तो उण बतायो के वो फूलां री घाणी है, वो उणमें पीले और इंतर पाड़े। ओ इंतर फगत राणा काछबा रे मूछां वास्ते जे। पठी कंवर बोली, तो ओ काछबा कांई मिनख हुवे कांई? गांधी बोल्यो के मिनख कांई, ओ धाट रो राणो हमीर सिंह है, लाड सूं काछबो केवे, थे क्यूं पांतरिया हो? अर पठी कंवर रो माथो ठणक्यो। अरे, अरे, जुलम हो गया। अरे भाभी, तू म्हारे सूं इतनी घात कीधी। पड़वो ने पड़साल नणद भोजाई अळूझिए, मरजो भावज वीर, वर छोड़्यो काछबो। पठी कंवर गांधी ने घणो धन माल दे और कह्यो के कीकर कर राणा काछबा ने बाग रे मांय लिया। और काछबा रा घोड़ा और जानी देख और पठी कंवर केवण लागी, किण रा थे असवार, तुरी खिलावो चोहटे, पूछे पठी कंवर ऊभी महल झरूखड़े। उण बगत राणा काछबा पड़ूतर दीधो है के धरा उजीणी धाट जठे पंवार मथारो, म्हे पारकर रा परमार, राणे काछबे रा जानीड़ा। राणे काछबे रा कलंगी तुर्रा और पुठी में छाप देख पठी कंवर उणने ओळख लीधो के वो तो परणे आयो। काछबा कछ रो धणी, बसे तो बसावां महल में, दूधे पखाळूं पाय, पिंड में राखूं प्राण ज्यूं। जद काछबो केवे के थूं राजा री धीव, हूं पाणी मांयलो काछबो, जोखे न घाला जीव, पर घर वासो नी लेवां। हे राजा जयसिंह री धीवड़ी पठी कंवर, मूं तो थाने परणीज वास्ते ही तो आयो हो, पण थूं मने जळ रो जीवड़ो कछुओ समझ बैठी। संबंधां मीठी सीर, लिख्यां बिना लाधे नहीं, म्हारो नाम हमीर, भुआ हुलरायो काछबो। पठी कंवर सगळी जान ने तंबू तणाय, 36 तरह रा भोजन जिमाय, सुलाय दीधी। अर 16 सिणगार कर सहेलड़ियां रे जाजे झूलरे राणा काछबा रे डेरे चाली। चालो ए साथणियां, आपां चालां हरियोड़े बाग। घूमण रे मिस आवे ओ, जीव री सोगन, घूमण रे मिस आवे ओ, आवे राणो काछबो। पठी कंवर ने आवती देख जोशी जी केवण लाग्या, पठी तुम्हारा बोल कांटा ज्यूं खूपे काळजे, जोड़ी है अनमोल पण नी परणीजे काछबो। जोशी जी ने विरोध री बात करता देख पठी कंवर आपरो नवलखो हार महाराज रे पगां में राख'र केवण लागी, जोशी ऊंची जात, बात मत कर विरोध री, आई हूं अधरात कंवर निरखण काछबो। राणो काछबो तो साफ नट गयो के म्हारो तो ब्याव फूल कंवरी सूं हो गयो, अबे दूजो नी करूं। पठी कंवर हाथ जोड़ माफी मांग अर केवण लागी, हुआ गुनाह हजार, माफ कर मोटा धणी, तू भो भो रो भरतार, हूं कामण थारी काछबा। पण काछबो नी मान्यो तो नीज मान्यो। पठी कंवर आपरी दासियां ने सती होवण सारू चंदण री रथी चुगावण रो हुकम दीधो। पठी कंवर चिता में बैठ सती होवण री तेवड़ करवा लागी। काछबा पाछल फोर, हूं कंवारी काठां चढूं, तू काळजिये री कोर, कवल न भूले काछबा। पठी कंवर ने सती होती देख जोशी जी लाखा फूलाणी ने बुलाय हाल हकीकत सुणाई के रात भर सूं एक कंवारी कन्या कळपे रही है, कुरळाट करे रही है, पण पत्थर दिल काछबो नी माने तो नीज माने। पलाणी हीरां जड़ी, थारी सूरत पिछाणी, पछम धरा रो पातशाह लाखो फूलाणी। लाखा फूलाणी राणा काछबा ने आडा हाथां लीधो के राजा जयसिंह रो गढ़ है कठे, क्यूं कोरड़ो करम करे है, ब्याव कर ले भाणू। अर राणो काछबो बोल्यो के ब्याव तो करणो हीज है, पण म्हारे इण लुगाई रो गरब गाळणो हो। पठी कंवर रो भ्रम दूर व्हे गयो अर गरब गळ गयो। काछबो ब्याव सारू तैयार हो गयो अर आला लीला बांस बढ़ाय तोरण बंधायो, चंवरी रो चौक पुराणो अर गाजा बाजा रे साथे राणा काछबा अर पठी कंवर रा फेरा हुआ। राजा जयसिंह जी हाथी, घोड़ा, ऊंट अर दत्त दायजो दे जान ने सीख दीधी। राणो काछबो दो राजकुमारियां परणीजे धाट आयो अर भोजाई सोवन थाळ मोतियां कर अर बधाय लीधा। जोशी जी केवण लाग्या के उणरा सुगन कदे कूड़ा नी पड़े। राणा काछबा आपरी भोजाई रो मोसो पूरो कर दीधो, खायो पीधो अर राजपाट कीधो। इण बात में नाथड़ाऊ शेरगढ़ रा गुणी बातकार मोहन राम जी बादी रा मोट्यार बेटा मदन लाल जी बादी म्हारी मदद कीधी। उणां ने घणा रंग है अर धन्यवाद है।